Liñolo la Timotea la bubeli le li ñozwi ki Paulusi, kauhanyo ya 1. Litumeliso. Ki na Paulusi, muapositola wa Jesu Kreste, ka tato ya Mulimu, kabakala sepiso ya bupilo bo bu inzi teñi ku Jesu Kreste. Ni ñolela Timotea, mwanaka ya latwa, u fiwe sishemo ni mañeke ni kozo ki Mulimu Ndate, ni ki Jesu Kreste Mulenaa luna. Za lilato la Paulusi ku Timotea ni likutazo ka za buluti. Ni itumela ku Mulimu ye ni sebeleza mo ba ezelize bo kuku ba ka kale, ka lizwalo le li kenile, kuli ha ni liseli ku ku lapela mwa litapelo za ka busihu ni musihali. Ni shukwezi ku ku bona, ni nze ni hupula miyoko ya hao, ni li ni tale tabo. Ni hupula yona tumelo ya hao ye si na buikeziso ye ne li teñi pili ku kuku wa hao Loisi ni ku maho Yunisi. Ni kolwa luli kuli i teñi ni ku wena. Kabakaleo ni sa ku hupulisa ni li, u kotelele mpo ya Mulimu ye li teñi ku wena ka ku bewa mazoho a ka. Kakuli Mulimu ha si ka lu fa moya wa boi, kono ki wa maata, ni wa lilato, ni wa kutwisiso. Cwale u si ke wa swabela bupaki bwa Mulenaa luna, nihaiba ku swabela na ya inzi mwa litamo kabakala hae. Kono u utwe butuku hamoho ni na kabakala Evangeli ka maata a Mulimu. Ki yena ya lu pilisize, mi a lu bizize ka pizo ye kenile, isi kabakala misebezi ya luna, kono ka mulelo wa hae o tiile, ni ka sishemo se lu filwe ka Jesu Kreste, pili lifasi li si ka ba teñi kale. Sishemo si bonahalisizwe ha ku tile Mupilisi wa luna Jesu Kreste, ya felisize lifu, mi a tahisize mwa liseli bupilo ni ku sa shwa ka Evangeli. Yona Evangeli ye ni beilwe mubuleli ni muapositola ni muluti wa yona. Ki lona libaka la litaba ze ni utwisa butuku kabakala zona. Kono ha ni na maswabi, kakuli ni ziba ye ni lumezi ku yena, mi ni kozwi kuli u kona ku ni bulukela se ni beile ku yena, a si bulukele lizazi lale. U swale ka maata mutala wa litaba ze pilisa zo utwile ku na, mwa tumelo ni mwa lilato le li li ku Jesu Kreste. U mamele taba ye nde ye beilwe mwa pabalelo ya hao ka Moya o Kenile o yahile ku mwa pilu za luna. Za mañeke a Onesiforo. Wa ziba kuli ba kwa Asia kaufela ba ni fulalezi. Ku bona ku na ni Figelo ni Hermogene. Mulena a shemube ba ndu ya Onesiforo, kakuli u ni katulusize hañata, mi ha si ka swabela liwenge la ka. Kono ha n'a li mwa Roma, n'a tukufalezwi ku ni bata, mane a ni fumana. Mulena a mu fumanise sishemo fapil'a Mulena mwa lizazi lale. Kaufela za n'a ni tusize mwa Efese, wena u li ziba hahulu. Kauhanyo ya 2. Musebezi wa Mulena u na ni liziyezi ni butata. Cwale wena mwanaka, u fumane maata mwa sishemo se si li teñi ku Jesu Kreste, mi zo utwile ku na fapil'a lipaki ze ñata, u li beye kwa batu ba ba sepahala, ba ba ka kona ku li luta ba bañwi hape. Haili wena, u itiise mwa butata ni na, ka mukwa wa lisole le linde la Jesu Kreste. Mutu ya keni fa busole, ha iziyezi ka litaba za bupilo bo, kuli ya mu kenyize mwa ndwa, a mu kolwe. Hape ya kena mwa siyano kuli a wine, ha na ku apeswa kwa toho kuwani ya ku wina, konji a ka siyana ka ku ya ka mulao. Ya lima ka taata, ki yena ya ka fumana pili ku ze beilwe. Lemuha se ni bulela, mi Mulena u ka ku fa kutwisiso ya litaba kaufela. Hupula Jesu Kreste wa lusika lwa Davida ya zuhile kwa bafu, sina mo i taluseza Evangeli ya ka, ye ni keni mwa butata kabakala yona. Mane ni talimilwe inge ni sisinyi, kono Linzwi la Mulimu ha li si ka tamwa. Kabakaleo, ni tiya pilu mwa linto kaufela, kabakala ba ba bizizwe kuli ni bona ba fumane ku piliswa ko ku li teñi ku Jesu Kreste, ni kanya ye sa feli. Ki linzwi le li sepahala le li li: Ha lu shwa ni yena, lu ka pila ni yena. Ha lu itiisa mwa butata, lu ka busa ni yena. Ha lu mu latula, ni yena u ka lu latula. Ha lu sa sepahali, yena u nz'a sepahala kakuli ha koni ku itatula mwa inezi. Timotea a hane likañi, bulumeli bu ikenise, balumeli ba ikenise. U ba hupulise litaba zeo, u ba laele fapil'a Mulimu kuli ba si ke ba kanana ka manzwi, ki mukwa o si na tuso, o sinya bateelezi. Tundamena ku itahisa ku Mulimu u nzo lumelelwa, u li mubeleki ya sa nyazwi, ya aba linzwi la niti ka mukwa o lukile. Kono hane litaba za ku bua-bua ko ku si na tuso, za butu fela. Ba ba ya ka zona ba ekeza kwa bunyefuli. Manzwi a bona a ka yepa sina silonda. Ku bona ku na ni Himeneo ni Fileto, ba ba keluhile niti, ba ba li zuho ya bafu i se i ezahezi, mi ba wisa cwalo tumelo ya ba bañwi. Nihakubacwalo, mutomo wa Mulimu u tiile, u na ni liswayo, ili manzwi a li: Mulena u ziba ba ba li ba hae, mi hape mutu ni mutu ya biza libizo la Mulena a zwe kwa bumaswe. Cwale, mwa ndu ye tuna, lipizana za mwateñi ha si za gauda kamba za silivera fela, kono hape ku na ni za kota ni za lizupa. Ze ñwi ki ze beezwi ku kutekiwa, ze ñwi ki ze sa kutekiwi. Kifohe mutu ha ikenisa ka ku hana zeo, u ka ba piza ye beezwi ku kutekiwa, ye kenisizwe, ye na ni tuso ku muñ'a yona, ye lukiselizwe misebezi ye minde kaufela. Za litakazo ni lindwa. Saba litakazo za kwa bucaha, kono u tundamene ze lukile, ni tumelo, ni lilato, ni kozo, hamoho ni batu kaufela ba ba lapela Mulena ka pilu ye kenile. U hane likañi za bukuba ze si na ngana, ka ku ziba kuli li pepa lindwa. Mi mutanga wa Mulena ha lukeli ku lwana, kono u lukela ku ba ya na ni musa kwa batu kaufela, ya kona ku luta, ya na ni pilu. A sikulule ka musa ba ba hanyeza, mwendi Mulimu u ka ba fa ku baka, kuli ba zibe niti, mi ba iswalulule kwa liteo za Diabulosi, ya ba swasize kuli ba eze se si latwa ki yena. Kauhanyo ya 3. Za ku taha kwa bumaswe bo butuna. Hape u zibe, mwa mazazi a maungulelo ku ka taha linako ze taata, kakuli batu ba ka ba baitati, ba ba lata mali, ba ba itumbaeta ni ku ikumusa, i ka ba banyefuli, ba ba sa utwi bashemi ba bona, ba ba si na buitumelo, ba ba hana za Mulimu. I ka ba batu ba ba si na lilato la taho, ba ba na ni ñole, ba ba seba batu ka buhata, ba ba sa koni ku iswala, ba ba na ni buhali, ba ba toya batu ba bande. I ka ba lishembi ni matanya, ni ba ba inuneka, ni ba ba lata manyaka, isi Mulimu. I ka ba batu ba ba eza mukwa wa bulumeli, kono si si eza maata a bulumeli ba si latuzi. U sabe kwa batu ba ba cwalo. Ku bona ku na ni ba ba nanalela mwa mandu, mi ba swala basalinyana ba ba imezwa ki libi, ba ba yauluswa ki litakazo ze ñata, ba nze ba ituta kamita, mi ha ba koni ku fita fa zibo ya ku ziba niti. Sina Janese ni Jabresi ha ba ne ba hanyeza Mushe, baana bao ni bona ba hanyeza niti. Ki batu ba ba bolile mwa maikuto a bona, ba ba latehile ka za tumelo. Kono ha ba na ku zwelapili, kakuli bupulumuki bwa bona bu ka bonahala kwa batu kaufela sina bwa babeli bao. Timotea a tokomele linzwi la Mulimu. Mi wena u zibile tuto ya ka luli, ni mo ni ezezanga, ni milelo ya ka, ni tumelo ya ka, ni pilu-telele ya ka, ni lilato la ka, ni ku itiisa kwa ka. U ziba ku nyandiswa ni ku utwiswa butuku ko ne ku ni tahezi kwa Antioke, ni Ikone, ni Listra. Mwa manyando ao ni itiisize, mi Mulena u ni lamulezi ku ona kamukana. Batu kaufela ba ba lata ku pila ka bulumeli bo bu li teñi ku Jesu Kreste ba ka nyandiswa. Kono batu ba ba lunya, ba ba puma, ba ba zwelapili mwa bumaswe, inze ba puma batu, mi ba pumiwa ni bona. Haili wena u tiyele ku zo u itutile, ze ku kolisize, u nzo ziba yo u itutile zona ku yena. Ku zwa kwa bwanana bo u ziba kuli, u ziba Mañolo a Kenile, a kona ku ku talifisa kuli u piliswe ka ku lumela ku Jesu Kreste. Liñolo kamukana li tahile ka Moya wa Mulimu, mi li na ni tuso kwa ku luta, ni ku kolisa, ni ku nyaza, ni ku hulisa ka ku luka, kuli mutu wa Mulimu a petahale mi a talifele luli misebezi kaufela ye minde. Kauhanyo ya 4. Timotea a lise balumeli. Ni ku laela fapil'a Mulimu ni fapil'a Jesu Kreste ya ka atula ba ba pila ni ba ba shwile, ni nako ya ka taha ni Mubuso wa hae, ni li: Bulela linzwi, u tiise mwa nako ye nde ni ku ye maswe, u nyaze, u kalimele, u kutaze ka pilu-telele kaufela, u nz'o talusa, kakuli ku ka taha nako ye ku yona batu ba ka hana tuto ye pilisa. Kono kabakala ku baba mwa lizebe, ba ka ikubukanyeza baluti ka ku ya ka litakazo za bona. Ba ka kelusa lizebe za bona kwa niti, ba yaulukele kwa matangu. Kono wena, u iswale mwa linto kamukana kaufela. U itiise mwa butata, u eze musebezi wa mubuleli wa Evangeli, u feleleza bukombwa bwa hao. Lifu la Paulusi fakaufi, lizibiso ni litemuso. Haili na ntwa ni sululelwa ki mali, mi nako ya ka ya ku zamaya i se i sutelezi. Ni lwanile ndwa ye nde, ni fitile fa mafelelezo a nzila ya ka, ni bulukile tumelo. Mi cwale, kuwani ya bulena ya ku luka i beezwi na, ye a ka ni fa Mulena, Muatuli ya lukile mwa lizazi leo, mi isi na fela, kono ni batu kaufela ba ba latile ku taha kwa hae. Akufa, u te ku na kapili, kakuli Demasi u ni fulalezi ka ku lata lifasi la cwale, mi u ile kwa Tesalonika. Kiresensi u ile kwa Galatia, Tite u ile kwa Dalmatia. Luka ki yena fela ya inzi ni na. U nge Mareka, u tahe ni yena, kakuli u ni tusa hahulu mwa musebezi. Ni lumile Tikiko kwa Efese. Ha u taha, u ni tiseze jansi ye ni siile kwa Tolosi ku Kapo. U tise ni libuka, sihulu matalo a ñozwi. Alekisandria mumbuti wa lisipi za kopa u ni ezize maswe hahulu. Mulena u ka mu kutiseza ka tikanyo ya misebezi ya hae. U mu tonele ni wena, kakuli na hanyelize manzwi a luna ka taata. Nako ye ni ikalabile lapili fa kuta, ha ku na ya ni yemezi, kono ba ni fulalezi kaufela bona. Mulena a si ke a ba balela mulatu wo, kono Mulena ki yena ya ni yemezi, mi a ni fa maata kuli ka na, Evangeli i bulelwe ku feleleza, mi macaba kaufela ba i utwe, mi ni lamulezwi kwa mulomo wa tau. Mulena u ka ni lamulela ni kwa misebezi ye lunya kamukana, a ni pilise, ku ni kenya mwa Mubuso wa hae wa kwahalimu. Ku yena ku be kanya mwa linako ni linako. Amen. Mulaezo. Lumelisa Prisila ni Akila ni ba ndu ya Onesiforo. Erasto u siyezi kwa Korinte, ni siile Trofimo mwa Mileta inz'a kula. U pakise ku ta, ku si ka ba maliha. Ebulo, ni Pudensi, ni Linusi, ni Klaudia, ni bana bahabo luna kamukana ba ku lumelisa. Mulena a be ni moya wa hao, sishemo si be ni mina. Amen.